Aw le, vawizan hin ei hotuhaiin lockdown laia program an lo siem a, kei khawm le tlin lo tak pum zingin hun chang ve dingin ruotin ka um a. Pathien lunginsietna zara chang theia ka um leiin lawm um ka ti a. Pathien thu tiemna le ngaithlakna lo nei nghal tum ei ta. Rom bung 13 chang 11, 12 chun hieng hin an ziek a. Tulai thil umzie in hriet lei le, in hai ta dingin inna inthawka ṭhanghar hun ta tak zet a nih ti in hriet leiin, hi ka hril a nih. Tuhin chu ei awi phut lai nek khan ei sandamna chu a hnai lem ta si a. Zan hi bo vang vang ta, khuo var ding a ni ta. Chuleiin inthima thilthawhai ban unla, var thuomin inthuom lem ei tiu khai. Amos bung 4 chang 12-a, "Aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo rawh." Thilthawhai, Thupuong suok bung 22-na chang 12-na chun hieng hin an ziek a. Ngai ta, ka hung vak ding a nih. Mitin an thilthaw ang peia pek dingin ka lawmman ka kuoma um. Kei Alpha le Omega, a hmasa tak le nuhnung tak, a bul le a tawp ka nih. Hringna thing chunga chun thu an nei theina ding le kawtkhara chun khuo an lut theina dinga an puon sawpfaihai chu an hamṭha. Aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo rawh. Thisena an puon sawpfaihai chu an hamṭha. Lalpa Pathienin a thu ei tiemhai chu a thar takin mal mi sawm pek raw se. Tulai ei boruok tuok mek ei hre ta. Biekina khawm inkhawm thei lo nei um a. Hieng lai zingin iem ei ngaituo hlak a. Ninginthlak le beidong takin ngaituona nei loin ei hun ei hmang am? Hieng hun hung tlung mek hi Lalpan ieng leia an tlung tir am ning a ta, iem a hril nuom ning a ta ti hi vawizan ei ngaituo dingin ka dit. Luka bung 21 chang 10 inthawka 11-a chun ei Lalpa Isu Kristain a hung nawk tawma thil um dinghai a hril ei hmu a. Hnam hran le hnam hran indo an ta, ram tum le ram tum indo an ta, simkhawleihnuoihai inhning a ta, hmun tum tuma ṭam tlang a ta, hrihai inleng bawk a ta, vana inthawka thil ṭium le inchikna nasa takhai um a tih tiin ei hmu a. Vawizan hin ei Lalpa Isu Kristain hung tawma thil um ding a tihai po po chu a tlung mek an ta, an nawm a nih ti theina um a nih. Indo ri ei ti le khawvel hmun tina indo ri a um zing a, inkapna le indona um zing chun a nuoi tel an thi bawk a. Kum 1852 le 60 inkar lai khan cholera an leng a, nuoi tam tak an thi a. Chu hnunga flu an ti a hung leng nawk a, kum 1918 khan, chu bawk chu 1968 khan an leng a, hienghai khawmin nuoi tela tiemin an thi bawk a nih. Kum 2019 hung inher vir suok a, tuta ei buoipui em em Covid pei a. Chu khawm chun naw, thiemna an sang ta, varna an sang ta, chuong lai zing khawm tu chen hin a damdawi tak tak ding hmu thei loin a la um zing bawk dam hi ei ngaituo chun a mak a nih. Tulai thiemna hieng lawm lawma an sang tak hnunga, ieng ti dana tu chen chena sawrkar ropui le thiemhai, America ni sien la, China ni sien la, German khawm ni raw se, a damdawi dik tak an la hmu thei naw. Pathien thilthaw ning a tih ti ngaituo theina um a nih. Chu khawm chun naw, hi natna inleng hi China rama Wuhan-a inthawka hung suok a nih ti ei hriet sa ni kha. Hi leiin nasa takin khawvel hun hnuhnung tieng panga Pathienin thil hung tlung ding a ti a chawk thona a nil ta diem ti dam ngaituo theina um a. Wuhan China rama inthawka hung suok a ni leiin America dam dam, annawleh Japan ram dam dang danghai chen an lung a sen em em a, Europe rama dang danghai khawmin an lung a sen a, Japan hai an intuma inngirnghauna tuin nasa takin a suok mek ta nih. Hun hnuhnung tieng panga indo thu le indo thuthang, annawleh hun hnuhnunga indona rapthlak tak ei Lalpa Isu Kristain hung tlung ding a ti kha an ṭanna a nil ta thei diem aw ti dam ngaituo um a nih. Wuhan-a inthawka coronavirus hung suok lei hin Japan chun China rama industry nei po po lak kir vong ta ding tiin thu a sukthluk a. Chuong bawkin America khawmin China rama industry tam tak a neihai lak kir ding a ti a. Khawvel rambung dang danghaiin an rama industry an neihai, China rama industry an neihai kha lak hmang dingin thu an sukthluk mek ta a nih. Hin China chu nasa takin a suk lungsen a, buoina suk kel thei ding ngirhmun a um a. Chuong lai zing chun Chinain sim tieng, a sim tieng panga thliarkar chik te te a zuk control tumna American thei dain, tuin China sea indo thei ngirhmuna an invir lui lui zing ta a nih ti ei hriet sa a ni kha. Ni khat lai khan America chun China sim tieng panga ram pakhat Taiwan, China'n ka ta a nih ti ve bawk, independent anga um ram ve khi san dingin teng indona hmangruo 150 thun lut a, a thun lut a zing nawka le China'n 200 zuk thun lut nawk a. Chuong pei chun indo lawngna, ral ṭium tak tak dona dinga hmangruo ṭha tak tak hai kha phurin tuhin China Sea-a an intawl lut zung zung a nih. Zani hmasak lai khan USA chun a lawng ralthuom burip tawk tak, khawvel suksiet thei ding tawka bomb hrat hai phurin pathum a thawr lut a, pathum hai chu a vengtu lawng a dang dang hai tam a tam lem lut ho ho a, China-in chuong bawk chun a thaw a. Chuleiin indo el thei ngirhmuna khawvel sie thei thei hmun ei ngir zing a nih ti ei ngaituo dingin ka dit a. March thla khan danglam takin Russia le China chun an ralthuom ṭha po po hai an kei dawk a. A lim eng en chun aw inzum fer furin, raldona dinga teng an nei hai po po, an ralthuom ṭha po an hang sie bum chu a rapthlak e. America inring rawh, i mi cho a ni maw, kan ngam a nih, inthaw ngei ei tih a tina ang el a. A zuk chona, khawvel an chona, khawvel hi kan nuom hun huna kan suksiet thei a nih, kan thunhai thei a nih ti anga an chona ang khawp el a. Ngaituona suksei khawp el a nih. Chuleiin vawizana khawvel ei ngirhmun a va ṭha ta naw de aw ti ngaituo ngei ei tiu ti chu ei hril nawma, chuonghai chuongin ei hril a nih. Ei Bible-a Thupuongsuo dek a chun, hmar tienga lal hungin, suk hratin, sipai tam tak khawmin Israel ram, Jerusalem zuk lak tumin tribulation huna an thawk ding a nih ti Thupuongsuoa an ziek ei hmu kha. Iem tum ning ei ti aw, hmar tienga lal, sak tienga lal ei ti chun China hi a ni el dim. China chu nasa takin tuin an ring mek a, an singsa mek a. Khawvel rambung tinrenga kau peng a siem a. Pakistan-a airport a nei a, lawng chawlhmun a nei a. India sim tieng pang Sri Lanka lawng chawlhmun le airport a nei a. Maldives, India sim tieng tuipuia lawng chawlhmun hai a nei bawk a. Africa rama khawm lawng chawlhmun tam tak a nei a. Europe chena khawm lawng chawlhmun 12 a nei an ti chu. A va rapthlak ta ngei de. Ṭhang a va lak nasa ta ngei de. Africa rama lem chu America-in Africa rama a rawngbawlna, a pawisa pek seng a let hni neka tam China-in tuin a sung lut ta an ti chu. Chuleiin chun khawvel zuk chaleia, khawvela zuk lak dan ding ngaituoa, ṭhang a lak khawm a ni el thei, ieng po khawm ni sien chuong po po chu hun hnuhnung tarlangna a nih ti ei ngaituona dinga ka hril a nih. Tribulation hun ei en a, ei Lalpa Isu'n mi thienghlim a lawr zo hnunga khawvela harsatna hung tlung dan ding, hnuoi sipai indo ding dam le van tienga inthoka Pathien hmangruo khawvel suksa thei ding hai po po tuin a um zo ta a ni naw am a nih. Thupuongsuo bung 8 ei en chun, thil danglam tak tak el, khawvel hmun thuma ṭhea hmun khat suksa thei ding, tuipui hmun thuma ṭhea hmun khat suksa thei ding, thing po po hmun thuma ṭhea hmun khat suksa thei ding ti dam. A naw poison ṭium em em el mihriemhai sawisaktu ding. Thla 5 sung khawm sawisak a ta, na ti em emin inrum an ta, thi thei si naw ni hai ti hai dam kha ei hmu. Vawisun hin ei ngirhmun ei ngaituo dingin ka dit. Khawvela rambung 16 chun poison gas ṭium em em el an sie seng ta. Chu poison hai chu suksuok hai sien la chu mihriemin iem ei tuor ding ti ei hriet ta nawh. A ṭhen ruok chu na em emin sawisak a ta, thi thei si loa mihriem sawisaktu ding poison dam khawvel sawrkar a sie ta. Thupuongsuoa ziek hi an dik zo ta a ni el naw ding am a ni aw ti dam ei ngaituo dingin ka, aw le, chu tieng pang chu thu dang ni sien la, Lalpa Pathien a theida em em khawvel mihriem a sawisak rawpna lak, khawvela an thaw mek khawm a um ta. Khawvel ei thlir vela, khawvel suolna nasa takin a pung ta a, suolna Lalpa Pathien theida zawng a sip zo ta an nawm a ni tiin a um thei. Noa hun lai chu Lalpa Pathien ieng ti leia Noa khawvel mihriem a hrem am a na ei ti chun, an fakin an dawn a, nuhmei pasal an innei a. Pathien naupasalhai hung theiin mihriem nuhmeihai an suolpui a ni, an nei a ni ti an ziek a. Hrilfietu ṭhenkhat khan Noa hun lai hin mihriem hi tisa châkna nasa takin an thlung a, suol nasa takin an thaw leiin Lalpa Pathien lungsenin tuilet an tlungtir a ni an ti chu. Sodom le Gomorrah ieng ti dana Lalpa Pathien lung a sen am a na a chunga. Sodom le Gomorrah suolzie le tirdakumzie, tisa châkna an thlung nasatzie ei hriet sa a ni kha. Vantirkohai mei khawm sawt an zu tumin, hung la suok ro, kan suolpui ding a nih, mi hung pe ro, kan suolpui ding a nih, tiin Lota ina lut lui an tum a ni kha. Chu chun Lalpa Pathienin Sodom le Gomorrah chu tisa châkna an thlung nasa tak leiin Lalpa Pathienin a hrem a ni kha. Rom ram ropui em em el khawvel pumpui awptua ei ngai el, ieng ti dana tuta um ta lo a, hieng lawm lawma ropuina an hmang el ta am a na ei ti chun, tisa châkna ropui takin a suksiet a, tisa châkna a hrem a, nuhmei pasal inpawlna an porche zo ta le, Lalpa Pathien action a lak a ni ngei ti, Rom a tlu el khawm hi ei ngaituo dingin ka dit. Chuong po po ta Lalpa Pathienin Noa hun ni sien la, Lota hun ni sien la, Lalpa lungsenna mihriemhai chunga a tlung a, Rom sawrkar chunga khawm a lo tlung a ni chun, vawisuna hun hi iem ni tang a tih ti ei ngaituo ding ka dit a nih. Rambung 28 chun an sawrkarin nuhmei le nuhmei innei, pasal le pasal innei, pasal nuhmei a siem, nuhmei pasal a siem danin an phal pek ta. An va rapthlak em em ngei de aw. Nikum lai khan voi khat chu pasal le pasal inngaizawng, nuhmei le nuhmei ngaizawng, Europe khawpui pakhata khawlai an fang tak tak a, a singa sangtel, Jakob bawin inzakna nei der loin, nuhmei ni hai sien, pasal ni hai sien, khawlai an fang a, khawlai dunga dam an infawp ngoi ngoi el a ni chu. A va rapthlak ngei de. An naw, Europe ram chau khawm an naw e. Eini lai khawm a um mek a nih. Ei sak ela Thailand a hieng ena Covid-19 leiin lockdown a um a. Nuhmei dukdak naw naw chi zor ruol chun pasal an hmu zo ta nawh. An ning intelin an thlan suok a, khawlai dunga pasal an hmu ta phawt chu an man a, an kei el a nih. An thlalak ieng hmu chu, aw, pangzat an va um em em ngei de. Ram dang ei hril a ni em aw? India ram ngei khawm thlir ei tih. Nikum khan Delhi-a a sanga sangtel pasal ruol, nuhmei ruolin, pasal le pasal kan innei danin mi phal pek ro, nuhmei le nuhmei kan innei danin mi phal pek ro. Pasal nuhmei an siem mi phal pek ro. Nuhmei pasal an siem mi phal pek ro tiin khawlai an fang ngam a ni kha te. Eini, ei umna India ram ngei khawm. E, India ram ei ti ni maw? A bik takin Manipur, Churachandpur ngei khawm ngaituo ngei ei tih. Churachandpur khawma a ngaituotu pawl hai chun, 200 neka tam pasal le pasal inngaizawng, inpawl hlak an um an ti chu. Aw, khawvel suolna tirdak a va um ta ngei de. Sodom le Gomorrah hremtu Lalpa Pathienin ieng tin am ngai a ta? Lalpa Pathienin sawt tak a hla ni chun Sodom le Gomorrah hremtu, Noa hun lai mi hremtuhai khan Lalpa Pathien chu thiem naw in chang ngei an tih. Unauhai, ngaituo ngei ei ti a. Ei khawvel hun hmang mek hi a va porche em em ngei de. Lalpa Pathienin sawt tak a um ei ring am aw, sawt tak um thlak dingin an ta nawh e. Chuleiin, aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo ro ti hi ei ngaituo ding chun a va poimaw ta em em ngei de. Unau, vawizan ngaituo ta. Tuta Covid-19 hung suok el khawm Lalpan a hriet a nih. Lalpa remti lo ieng khawm a lut thei naw a, ieng khawm a suok thei naw a. Chuong a suok thei naw lai zing ieng tin dana khawvel mi thiem le varhai khawm an sui suok thei lo natna hrik khawvel pumpui hopa um el ta am a na? Lalpan iem a thaw nuom ning a ta? Ngaituo ding chu a nih. Khawvel mihriem an suol tem leiin Lalpa Pathien warning a mi pekna ning a tih. Sodom le Gomorrah suol leia, aw, tirdakum le Lalpa Pathienin a hrem an chun, vawizana khawvel hi, aw, Lalpa hrem thlak khawvel chu a ni ta. Chuleiin, aw, mi thienghlim hai chu Lalpa Pathienin ieng chen am hi khawvela a hla ding ti ei ngaituo ding ka dit a. Mi thienghlim hai chu hun sawt naw te Lalpan a lak dawk khawm a ni ta thei a nih. Chuleiin aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo rawh, vawizana ei ngaituo dinga ei dit chu a nih. Unau, nang inzo tam le, nangni sungkuoin inzo tam le, ei kohran member hai an inzo tam ti ei ngaituo dinga thil poimaw em em el chu a nih. Israel chu Lalpain a ko a, Aigupta sal anthokin a ṭhuoi suok a, tuipui sen an kan tir a, Aigupta sipaihai kut anthokin a san suok a, thlalera manna le vamim sain a chawm a, lungpui anthokin tui dam a pek hlak a, hmelma kut anthokin a san suok hlak a, Jordan vadung khawm chu ama kut hratin a hula an kai tir a ni kha. Sienkhawm Lalpa Pathien chu an hnungsawn san a, Lalpain aw an kir thei tak dawi tiin ṭamna damin, natna damin a ko a. Sienkhawm an hriet nuom chuong naw leiin, zawlnei Isai chun, aw Israel, i Pathien tuok dingin inzo rawh tiin, zawlnei Isai chun Israel mipuihai chu Lalpa Pathien tuok dingin zo hai sien la, kir hai sien ti a nuom em em leiin a ko a nih, a hril a nih ti ei ngaituo dingin ka dit a nih. Mi tam tak chun ngaituo loin, e, hieng hin an ti rawp an nawm, iengtik am ei Lalpa hung chuong naw ni e tiin muong takin ei um el thei. Mi ṭhenkhatin muonga an ruot angin Lalpa thutiem kawngin a muong nawh. Peter thawn hnina ei hmu ang khan Lalpa hi aw a thaw nuom pha pha a thaw phut el ding a nih. Eini ngaidan la naw ni a, ama ṭha ti dan le ama remruot dan sin a thawin, sin a thaw ding a nih ti ei ngaituo dingin ka dit. British hai khun lawng lien em em el an siem a, Titanic lawng an ti ni. An hang siem zo chun April ni 15, 1912 khan British anthokin America tieng fe dingin an hang suok ta. Chutaka chun mi khawm a lien tawk bawk ning a tih. Mi 2226 an chuong a. An hang fe pei, an hang fe pei a le, April thla ni 17 chun buoina an tuok ta. An lawng a tlu taka fe zing lai chun vur tlang lien tak el kha an hang nawr ta. Chu phing chun a lawng kha a koi ta a, tui a lut zur zur el a. Mipui chu thlaphangin an um. Lawnga umhai chun, a koi hma chun, a ṭhenin zu an dawn a, a ṭhen an lam a, lawng lien tak, khawvela lawng tlat lien tak el, se thei ding khawma an ring naw a ni lei khan, thlamuong em emin iengkhawm ngaituo loin an um a nih. Sienkhawm mihriem siem a ni leiin, an koi zet chun le, an beidawng em em a nih. Sandamna lawnga mi 706 chau an suok a, 1518 ruok chu himin an suok a nih ti ei hriet a ni kha. Unauhai, ei umna khawvel lawng hi aw, muong chu rengin fe zing sien la khawm, Lalpan warning mi pek zing ta ni. In hma khan aw, vur tlang lien tak a um a nih, nawr koi ding a um a nih, a koi pha pha chun aw, lawng hi pil ding a nih tiin warning mi pek zing a nih ti ei ngaituo dingin ka dit. Bangladesh independent war a um lai khan Shillong-a le khan chu kei ka um ve a. Zan khat chu Shillong Peak-a inthokin alarm a hung khek a, an ring khawp el a. Inna ruol an ko naw, ri vung vung el a. Kei chun, aw, Pakistan-in Shillong chung hin bomb an hung thlak ding am a ni ta ka ti a. Mi ruok chu re nawk chun ka ina, ka in zo hnung sawtnawte chun ruol pakhat a hung a, a ṭit zie thu hril a. E, ka hung en che a, ka hmu che chu ka muong huoi a le. Tawtawrawt hung ri a, lakin ka um ta naw ni ka ti a, ka ṭi ni a ti a, a beidawng a nih. E, khaia, mihriemhai naw. Alarm an siem a, a hung khek mei mei hman ṭi a ei ngai, ei um a ni chun, aw, unau, ei khawvel ngaituo ngei ei tih. Lalpa ngei chu khek ri le, vantirko chunghnung tak rawl le, Pathien thaw rawl le, vana inthokin a hung ding a nih ti hi ei Bible-in a mi hril a nih. Iengtik am a hung ding ti ei hriet naw. Amiruokchu a sawt a rel ta naw ding a nih ti ruok chu ei hriet a nih. Pathien tawtawrawt le, vantirko chungtak rawl le, vana inthokin a hung pha pha chun, ieng angin ring am ning a tih aw ti. Siemfawm tawtawrawt hman an ring a ni chun, e, Pathienin khawvel po po, sim le hmar, sak le thlanghai po po hriet ding tawka inringa a mut pha chun, ring nawtuhai ta ding chun a van ring awm em em ngei de. Ring nawtuhai ta ding ṭi va um em em ngei de. Unau, ngaituo ta. Vawizan aw Israel-i Pathien tuok dingin zo ro. I lan zo naw pal a ni chun, van tawtawrawt a hung ring pha chun a van ring awm de aw. I beidawngna ri seng a tih. Hun ṭha a ni laiin, Lalpan hmangaiin, aw Israel-i Pathien tuok dingin zo ro, tina ko che a ni ti ei ngaituo dingin ka dit. Van tawtawrawt ri sien maw, ringtuhai ta ding ruok chun, rimawi tak a ni ve ding tlat a ni ti dam ka ngaituo a, vawisun chun. Van tawtawrawt a hung ri pha chun, hmangaina rawl ni tang a ta, innem cheiin, ka hmangaihai, ka tlansahai, hnuoi rinuma numa hun tawk te, hung ta ro le aw, a mi tina ding ning a ta, rimawi ning a tih. Ring nawtuhai ta dingin ri ṭium tak a ni lai zingin, aw hmangaitu, ama ta dinga tuortu le, ama ta dinga rawngbawltuhai ta ding ruok chun, rimawi an chang ding a ni ti ei ngaituo ding khawmin ka dit a ni chu ti. Exodus bung 13 ei en a. Lalpa Pathienin a mi Israelhai ṭhuoi suok a nuom a. Lal Pharaoin a phal si naw leiin, Israel mi ei ko le chun Mosie hmangin a hril a. Berâmte that unla, hmelhem lo, kum khat mi, a thisen in lak ding a nih. Chu thisenhai chu in kawtkhar bengah in tat seng ding a nih, a ti a. Chuong ang tak chun Israelhai chun an hang tat ta le. Zana chun vantirko hungin, kawtkhar lu chunga berâmte thisen tat naw taphawt in phawtahai chun lutin, nau lutir taphawthai chu sukhlumin an um ta. Ka ngaituo a, Aigupta ram chu a ri vang si awm awm an ti aw a. Ṭap ri chu a va nasa awm em em ngei de, nau lutir po po zan khat thua a lien a chin, mi ropui le mi ropui naw thlier lo a. Nau lutir po po zan khat thil thua an hang bo el ding chu a va rapthlakin ṭi va um awm ngei de. Nisienlakhawm, Israelhai ta ding ruok chun, suokna dar inri a ni tlat. Unau, vawizan ngaituo ta. I zalpui kha to ṭawkin vantieng maksan sien la che. I sunghai an to ṭawkin vantieng maksan hai sien la che. Nang lak chu tawtawrawt le vana inthawka lungsenna rawl tiu me me mel kha hrein, beidonga tiu mi ti zing leiin, i sunghai hang dap i ta, um ta si naw ni hai a. I beidong dan ding ngaituo ta. Unau, aw Israel, i Pathien tuok dingin zo ro. Inngaituo ngei tiu ka ti. Vawizan inngaituo hun a nih. Israelhai Aigupta sala an intang a, berâmte thisenin sala an nina inthawka insuo zalenna an tuok ang khan, insuo zalenna i tuok ta am? Chatuon thina inthawkin i suok ta am? Suol chi tum tuma inthawkin vawizan i suok ta am ti ei ngaituo dingin ka dit bawk a nih. Hun a hnu ta a nih, unauhai. Ka piengthar ta ti hai khawm vawizan inngaituo ngei tiu a. Ieng salin am intang tawl a? Ieng sal sal am intang a? Inngaituo ngei tiu a. Israelhai chu berâmte thisen suok leiin an him a. Pharaoh sala inthawka suokna an chang a. Isu Krista nanga ta dinga cross-a thisen suok khan, chatuon thina inthawka sansuok chau che ni loin, chatuon thina naw khawma sansuokna famkim pek a nuom che a. A thisen a suok a nih ti i ngaituo hlak am? Vawizanin cross tieng khawm piengthar tahai khawm inthlir ei tiu a. Hun hnuhnung tak hnunga hin ieng sal sal am ei la intang tawl a? A ṭhen chu zu sal khawm ei intang el thei. Inruithei sal khawm ei intang el thei. A ni naw le ṭhen ruok chu, induna thlarau a, ṭha intina taluo thlarau a, mi theidana thlarau a, ieng suol sawm ei hril seng naw, ei intang el thei. Ieng po khawm ni sien la, hun hnuhnung taka hin, aw Israel, i Pathien tuok dingin zo ro. Sal intang hun a ni ta nawh. Krista ta dinga hring hun a ni ta ti ei ngaituo dingin ka dit. Ei Bible-te hei hang lut ta inla, Thupuongsuoa khan, ngai ta, ka hung vat ding a nih, mitin an thilthaw ang pek pei dingin ka lawmman ka kuoma um a nih. Kei Alpha le Omega, hmasatak le hnuhnungtak, a bul le tawp ka nih, a ti a nih. Vawizan hin ei ngaituo ding chu, ngai ta, a ti a nih. Tlangsam chun, ngai ro, ngai ro, an tia thu an hril hlak a nih. Ngai ro, ngai ro, an tia. Mipui khawtlang hre ding an tia, ei chu an puong hlak a nih. Vawizanin van angelin, "Ngai ta u, ka hung vat ding a nih." Ei Lalpa Isu Kristan, "Ngai ta u, ka hung vat ding a nih," tiin a khek a nih ti. Tlangsam khekin vawizanin khawvel thil inher po po le khawvela thil tlunghai hin ka hung vat ding a nih tiin a khek a nih tiin ngaituo ngai ti. COVID-19 hin ka hung vat ding a nih tiin a khek a. Khawvel suolna hin ka hung vat ding a nih tiin a khek a nih. Khawvel suolna hin Krista a ko ta, a ko thla ding a nih tiin a khek a nih. Khawvel inher dan le khawvela thil tlung chi tum tum hai hmangin, "Lo ngai ro, lo ngai ro, ka hung vat ding a ni ta nih," tiin Lalpa Isu Kristan a khek a nih tiin ei ngaituo dingin ka ti. Mitin an thilthaw ang pek dingin ka lawmman ka kuoma um a nih. Kei Alpha le Omega, hmasak le hnuhnungtak ka nih, ei Lalpan a ti ni chu. A hung hmasak khan chu tlawm takin a hung a. In khawm chang zo loin, khuolbuk khawm chang zo loin, ran bu pekna thlenga hung zal a nih. Mihai hmusitin a um a nih. A hung hmasak khan chu phingṭam dangchar tuorin a hung a nih. Mihai hmusit, hmusit thei tawp tuorin a hung a. Amiruokchu, "Ngai ta u, ka hung vat ding a nih, kei Alpha le Omega, a bul le a tawp, iengkim thaw thei, iengkim chunga ro thei, ei inthawka zet chen pa hi ka hung nawk ding a nih," a ti a nih. A hung hmasakin khang lawm lawm tlawm sien la khawm, a hung nawk pha chun a ropuina le Pathien ropuina, vantirkohai iengkim ropui thei patawpin a hung nawk ding a nih. Chu chu tuok ding chun ei ngam am aw a? COVID-19 hung tlung hman ei ṭi a, in ei inkhum tawl a ni chun, unau, Lalpa ngei chu khekri le vantirko chungnung tak a hung pha pha, lungsenna le hung pha pha chun inem rei a hung hang ta naw ding a na. Lungsenna phuba lak dinga hung pha pha chun an nem ta naw ding a nih. Chu chu ei tuor ngam dim aw ti ei ngaituo dingin ka dit. Ka lawmman a ni leiin, ka thu thuin ka pek ding a na. Tukhawmin sawisel thei naw ni hai, a ti a nih ei Lalpa Pathienin. Unau, nang rongbawltu, nang piengthar ta, nang kohrana ṭhang ve, ei Lalpan ka hung vak ding a nih tiin tlangsam samin a hung sam a. Ka lawmman ka kuoma um a ni leiin, mitin an thaw ang peiin ka pek ding a nih a ti a. Ieng lawmman am i hmu ding? Mitin lungril le ngaituona hre vawngtu, khawvel mihai i hlem thei la khom aw, Lalpa ruok chu i hlem thei naw ding a nih. Khaw i pansak i panthlang, i nu le pa mani, i ruolhai mani hlem thei la khom, kohran hlem thei la khom aw, Krista ruok chu i hlem thei naw ding a na. Mitin an thilthaw ang pei pe dingin ka lawmman ka kuoma um a nih, a ti a nih. Sum rong i bawl, Krista rong am i bawl? I lawmman ding am i ngaituo, Krista lawmman ding i ngaituo? Nangma mitmai am i veng, Krista mitmai am i veng, ngaituo ta. Chuleiin in thilthaw le um dan ang pei lawmman ka pek ding a nih. Kei Alpha le Omega ka nih, a bula inthoka tawp ka nih, iengkim chunga roreltu, iengkim thaw thei, a chin taka inthoka lien tak chen hre fai vawngtu ka nih, iengkima iengkim ka nih ti hi Lalpan a ti a nih. Ka hung vak ding a nih a ti a nih. Inngaituo ta. Lalpa cross hma bula voizanin ngir ta. Nang le nang in-exam ta. Ngai ta, ka hung vak ding a nih. Mitin an thilthaw ang pei pe dingin ka lawmman ka kuoma um a nih. Kei Alpha le Omega ka nih a ti a. Iengkim hretu ni leiin, Krista'n i lungril en sien la. Ieng hmun a ta le, iengtin am tiem a ta le, i nina po po Kristan tiem sien la. Iengtin am tiem dawk a ta, ei ngaituo dingin a va ṭha ngei de. Hi hun nuhnung tak hnung hin Krista hi aw, iengkim hretu, hmangaina le lunginsietna sip a nih a. Sum hmang ruk ruk, uire, mi hmusit le soisatu khom ni hai sien la. Kei iengkim hretu chun, ka thisen misuolhai ta dinga cross-a suok ngeiin ka sawp fai ta chun, tukhomin soisel thei ta naw ni hai, a ti a nih. Unau, voizanin aw, Krista sandamna la hre lo a, Krista la hnei ngai naw i ni khomin, khawvelin a ko che a, ngai ta, ka hung vak ding a nih tiin Isu Kristan a ko che a nih. A hmain i lo suol a ni thei, dukdak naw takin i um a ni thei, Lalpa theida zawngin i khawsa khom a ni thei. Nisienlakhom Lalpan Alpha le Omega ka nih. Ka lawmman a nih. Iengkim hretu ka nih. Iengkim hretu ka nih. Tin hun ṭha mi pek hi aw. Mihriem en dan ni loin, Lalpa en danin. Hun ṭha a ni chungin Lalpa pan ei tiu ti, voizan a infiel nuom takin unau. Cross thisen chun insil fai tam aw. Sawp fai ni tam ti, ei ngaituo ding ka dit. Rom sawrkarin Kristien nasa taka an soisak lai khan, mi ṭhen chu meipuiin an raw a. Mi ṭhen thing at nan an at bawng a. Mi ṭhenkhat chu sakeibaknei pukah dam an pei a. An soisak nasa em em a ni ti hre ta. Khang lai khan sipai officer 40 Kristien ṭha tak an lo um a. Kumpinu'n a hriet chun soisak dingin, sukhlum dingin thu pek ta. Sipai 40 hai chu an ṭhuoi a vadunga. Vadung dei lai tak, a dei taluo leia tui khom vur anga inchang vang el lai chun an ṭhuoi ta. A kama chun mei an sem a. Lum hlut hlutin an sem a. Chu sipai 40 hai chu, chu vadung tui dei taluo ringawt el vura inchang vanga chun an hang deng lut ta le. Sira sipai dang an ruol danghai po po, Kristien hmusittu le Krista hmusittuhai chun an thlir a. Meilum an awi a. Dei in ti ni maw? Krista inphatin hung suok inla meilum hung awi ve ro e, an khek khum. Amiruokchu a ṭhen chun Isu nei ka nuom lem. Thil dang po po nekin tiin van tieng ngaiin hla an sak a. Chuong an sak zing lai chun anni lai pakhat chu, "Dei ti ta lo ro," tiin a hung inchawm suok el ta a. Amiruokchu chuong an chawm suok lai tak chun anni vengtu sipai pakhat meilum awi zing chun van tieng a en chun lallukhum 40 van angelhaiin an chawi a hmu a. Chu 40 chu sipai officer 40 vur tlangin a chil hlum dinghai chan ngei ni dingin a ring a. "Kei khawm Kristien-ah ka lut ve ta," tiin tuia an chawm lut a. Ama khawm chu martar-in a thi ve ta a nih, tia inziek chun lungril a tawk em em el. Unauhai, voizan ngaituo ngei ei tiu a. Khawvelin a mi nghak sawt ta naw thei a nih. Ringtuhai ei lo inlusu zo mek lai hin khawvel hi um sawt ta naw ding a nih ti a tarlangna a nih. Nunghak sawm. An khawnvar chawia mo neitu tuok dinghai chanchin ei hriet. An rengin an lo inlusu a. An lo inlusu zo ta. Aw, Isu tawmpha hin chu khawvel ringtuhai khawm ei lo inlusu ding ning a tih. Khawvel ei thlir ve la. Revival ri a vang ta. Revival ri a rang vang ta. A va mak deu a. Khawvel lo inlusu ta e. Mo ṭhuoi ding Krista chu hung ṭep chin a ni ta ngat e. Unau, nunghak panga khawnvar tui nei lohai ang khan voizan khawnvar tui nei ve tam aw a. Inngaituo ngei ei tiu a. Mo neitu hung tak ta leiin an lo inlusu ta. Mi piengtharhai chu lo inlusu hai sien, nang piengthar lo inlusu le an ang naw ni ti hre la. Mi piengthar tasai an hlim naw ni khawm nang i hlim naw le kha chun. Piengthar lo a hlim naw le an ang naw ni ti hre ngei ei tiu a. Inngaituo ngei ei tiu. Khawvel hi a inlusu zo ta. Sienla khawm, Lalpa chu thutiem kawnga chun a muong chuong naw ding a nih ti ei ngaituo dingin ka dit. Puon cross thisena sawp faihai chu an hamṭha a nih. Voizanin i puon, i hringnun kha cross thisena i sawp fai tam. Noah le a sunghai chu tui a hung lien a, khawvel pumpui a hung chim a. Tui an sang po le an umna an sang a. Tlang po po chung daiah an um a, khawvel thil iengkhawmin a suksiet phak loa an um ta. Lawng sunga thlamuong takin Lalpa inpakin hla sak ngei an tih ti ka ring. Chuong lai zing chun Noah invet a ni hi ti el a, hmusit taka tituhai beidong le thlaphang ding dam ngaituo ngei ei tih. Noah, mi san ro. I lawnga mi inluttir ve ro ti hai sien la khawm, kawt chu khar a ni ta si a, an lut thei chuong ta naw ding a nih. Voizan hin aw, Krista ngaituhai, Krista hmangaituhaiin Lalrama rawng an bawl dam, Krista hmangaina leia khawvel ropuina an chan dam, Krista hmangaina leia an thaw nuomhai thaw loa an umhai dam, hmusit khawm ei um thei ie. Nisienlakhawm a hung pha pha chun Noah lawng tuk lai hmusittuhai kha khaw lam an um zo ta. Tuiin a lien hmang ang ang khan aw, voizan hin Krista rongbawltuhai hmusittu dam, Krista hmusittuhai aw, lien hmangin an lo um ding a nih. Voisuna Krista cross thisena sawpfaina chang lo khawvel mi Krista hmusittuhai chan ding hi ei ngaituoin lungsiet um tak an nih. Nisienlakhawm cross thisena sawpfai khawvel mihaiin hmusitin invet a ngai hai sien la khawm, Lalpa thutiem a hung tlung pha chun, tawtawrawt an ri pha chun, van sum chunga lakin ei um ta ding a nih. Cross thisena sawpfai felna silfen inthuomhai chu mi hamṭha, mi vangnei an ni ta ding a nih ti ei ngaituo dingin ka dit. Lalpa dit zawng le lawm zawng thil ei thawhai lei khan lawmman, kei Alpha le Omega, a bul le a tawp, iengkim hretu le iengkim suisuoktu chun, ka lawmman ka kuoma um a nih, a ti pei hi a ni leiin, iengkim inchik le iengkim hretu, a thisena mi intlantu chun lawmman a mi la pêk ding a nih. Dam sûnga lawmman la dong ngai der lohai dam, hnuoi le van siemtu le neitu kuta inthawk, van angel le seraphimhaiin an mi thlir thupna hnuoia lawmman ei dong ding dam ngaituo ngei ei tiu ka ti. Aw, va ropui ngei de, ei va hamṭha ngei de. Unau, vawizanin khawvela lawmman dong ding i nei naw thei ie. Mi inpâk khawm i hlaw naw thei ie. Amiruokchu Krista thisena sawpfai i ni pha pha chun aw, Krista thisena sawpfai i ni lei khan aw, nang, kei hmangaituin hmangai rawlin mi hung ko pha pha chun, lawmman a siem pha pha chun, van angel le seraphimhai hmabula Krista ngeiin lawmman a la pêk ding che a nih ti i ngaituo chun, aw, a lawm a umin a va ropui ngei de, Lalpa inpâk tlak a va ni ngei de ti ei ngaituo dingin ka dit. Chu lawmman hmu ding chun hun ei la nei sûng hin aw, thei tak hmun thaw dingin vawizan ei infiel nuom bawk a. Tulai dam sûng ngei ding khawm hin tangka le rângkachakin a inchawk ruol lo, thina hnea tho nawk ta ei sandamtuin an thlan sa kuomah, in chunga thlamuongna um raw se, tiin thlamuongna mi mâksan pêk a nih ti khawm ei ngaituo dingin ka dit. Khawvel bawrsawm taka ṭi theina, thi theina tam tak mi huol vela um zing lai, suolna tuipuia inchim ving lai hin, suolna khawvela um zing lai hin, ei Lalpa Isu Kristan, thlamuong takin um ro, keiin thlamuongna ka mâksan pêk cheu a nih. Krista sandamna neitu, Krista zuitu tak takhai ta ding chun, ieng angin COVID-19 hung tlung sienla khawm, ieng angin natna'n mi bawm sienla khawm, ieng angin khawvel ṭina'n hung tlung sienla khawm, thlamuong taka um theina Lalpan a mi pêk hlak a nih ti khawm ngaituo ngei ei tiu a. Ani Pastor Thangngurin Sharon par mawi an thlêk hnung kha, ama lungkhamtuhai kuoma chun lili'n a hung par, an lungril inthim a, an lu chung zawna zing arasi'n a hung var, an sira lawmna rimtui an zam vel tiin, lungngai buoina huna khawm Krista hmangaina lungkhamtuhai sungrila lili anga para lawma ringtuhai an zam vel zie hla'n a lo phuok ang khan, khawvel buoina, ṭi theina tam tak kara tlaksamna hnuoia, natna hnuoi khawm ni sienla, Krista cross thisena sawpfai tak takhai chun an lawmna lili anga parin an lungrila a vul zing hlak a nih ti ei ngaituoin, chu ding chun aw, Pathien Naupa Isu Krista mi pêk a nih ti ngaituo ngei ei tiu a. Aw, a va ropui ngei de. Vawizana ngaituo ei po po, ei khawvel hun hmang mek thlir ei tiu a. Lalpa tuok dingin inzo rawh. Lalpa tuok dingin ei inzo tam, ei sungkuo inzo tam, nang inzo tam, ei rongbawlna hmuna inzo tawl tam le, ngaituo ngei ei tiu ti chu ei dit em em chu a nih. Rinumna le buoina mi tum velhai po po hi Lalpa hung nawkna die ding mi ngaituotirtu ni sienla, ama ei lungkham nawk zuol a, eini senga lili anga hung par seng dingin Lalpan mal mi sawm raw se. Ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa, hmangaina le lunginsietna mi enkawl a mi ṭhuoitu, ṭawngṭaina ei dawna, kei khawm tlak lo taka hun peka ka um hmang dinga ka ngenna i min hmangtira, kan prepare-na anga hril zo theia ka um ta leiin ka lawm a, lawmthu ka hril che. Kan hril po po, Lalpa, i dit naw zawng kan hril a um chun nangman mi ngaidam la. Amiruokchu i dit anga kan lo hril, mihai ta dinga ṭangkaina thil kan hril a um chun lunginsiet takin nangman mal mi sawm pe dingin Lalpa Isu hmingin ka ngen che a nih. Amen.